छलफल नं जुल। ज्यू, अले मूल खँ छु ले धकाः धायेबलय्, जस्तो जि आः काठमाडौं महानगरया नेपाली कांग्रेसया सचिव खः, मात्र जि कांग्रेस जुयाः चाहिँ खँ ल्हायेगु खःसा थन समस्या समाधान मरु का। थ्व प्रश्न का। आलोचना दकलय् न्हापां थःपाखें सुनां सुरुवात याइ खः, जिं स्वयेबलय् समाधान अन हे वइ खः। आः जस्तो विद्यां नं दकलय् न्हापां वय्कलं चाहिँ एमाले जुयाः जक खँ ल्हायेगु खःसा समाधान अन दये मरु का। यदि समाधान जू खःसा ला 90 प्रतिशत चाहिँ जनप्रतिनिधि सही याःगु धाःगुपति संविधान मखु ला धइगु का। समाधान ग्व ले सा, समाधान ला वये माःगु मखु ला धइगु का। 90 प्रतिशत जनताया प्रतिनिधि सही याःगु संविधान धाय्क धाय्क नं मदुलिक संविधान पुनर्लेखनया खँ वइच्वन। पुनर्लेखनया निंतिं आन्दोलन दललिसे सम्झौता यायेमाःगु अवस्था वल। व धाःगुया मतलब छु ले धकाः धायेबलय् जनता चित्त बुझे मजुइकं, जनताया भावनायात समेटे यानाः न्ह्यःने वने मफयेकं थ्व सम्भव मरु नि धकाः धयाच्वंगु खः नि सा, थुकिं ला सन्देश ला वये बित्यंगु खः नि। अय् जूगु कारणं जिगु भनाइ छु ले धकाः धायेबलय् अखुन्हु जिगु जिल्ला सभापति सबुज बानियालिसे छगू चरण खँ जूबलय् अन खँ छगू छु जुयाच्वंगु दु ले धकाः धायेबलय् भीमढुङ्गा धाःगु नं झी स्वये मिले नि, उकिपति गाविस दु। भीमढुङ्गां नं 2100, 2200 सिबें गुलि सिबें भोटर्स मरु खनी का। जिं नं मस्यू व खँ। अले भीमढुङ्गाया पहिचान तनी धकाः धाःसा भीमढुङ्गायात चाहिँ मेथाय् गाभे यायेत्यंगु मरु। झी ला छक्क चाल बा। थ्व ला तःधंगु षड्यन्त्र जुल। ए, जिगु 26 वडा चाहिँ यंकाः 16 वडाय् गाभे यायेगु षड्यन्त्र यायेगु। छाय् ले धकाः धाःसा जनसंख्या मगाः। अले सिंगो भीमढुङ्गा तनी धकाः धाःसा भीमढुङ्गा ला कायम यायेगु। तर थ्व आवाज ला उठे याये माल, थ्व ला तःधंगु षड्यन्त्र जुल। भीमढुङ्गा ला 2100 चानचुन सिबें भोटर्स मरु। अय् जूगु कारणं भीमढुङ्गा मेथाय् गाभे याःगुलिं भीमढुङ्गा धाःगुपति अथे हे तनीगु जुल। थ्व ला षड्यन्त्र जुल नि। अले जिं धया, ए, तपाईंहरूलाई चाहिँ हाम्रो नरदेवीको श्वेतकालीको चाहिँ पहिचान मेट्नेसँग सरोकार नहुने, इन्द्रचोकको आकाश भैरव मन्दिरको पहिचान मेट्नेसँग सरोकार नहुने, अनि कुमारीको लगायतका पहिचान मेट्नेसँग सरोकार नहुने, भीमढुङ्गाको सरोकार ल्याएर चाहिँ कसरी कुरा हुन्छ? जस्तो क्राइटेरिया अन्तर्गत नै, क्राइटेरियाकै कुरा गर्ने हो भने पनि त 35 वडासम्म बनाउन पाउने त नियम छँदैछ। काठमाडौँ महानगरको हकमा अहिले 35 वडा छँदैछ, यसमा किन चलाउनु पर्‍यो? तपाईंकहाँ कति भोटर्स छन्? मकहाँ 2100 चानचुन मात्रै छ, 26 वडा। तर 2100 चानचुन भोटर्स के तपाईं हामीले बनाएको हो? तपाईं हामीले 2100 चानचुन मात्रै भए पनि हुन्छ भनेर सीमाङ्कन गर्‍या हो र हिजो? त्यो भएको कारणले गर्दाखेरि 26 वडालाई चलाउन पाइँदैन। त्यसको अर्थ 25, 24, 22 कसैले पनि चलाउन पाइँदैन। त्यसैको प्रतिनिधित्व गरेर हामी आइराखेका भएको कारणले त्यसलाई चलाउनै पाइँदैन। महानगरको हकमा छलफल भएकै छैन। छलफल हुँदाखेरिको कुरा। महानगरको हकमा छलफल भएकै छैन त। यो छलफल हुँदाको कुरा। त्यसो भएको कारणले गर्दा, अय् जूगु कारणं थ्व गलत खः। थ्व सूक्ष्म ढंगं झीप्रति व तःधंगु प्रहार खः। झीसं खनेदइ मखु। कयौंपट्टि चिज, ब्याक्टेरिया, कीट झीगु शरीरय् खनेदइ मखु नि, अले छुकिं छुकिं स्वल कि तिनि खनेदइ नि। गुबलें गुबलें झीसं चाहिँ छु यानाः सोचे यायेमाल धकाः धायेबलय् नेवाः जक जुयाः सोचे यात कि व षड्यन्त्र याःगु खनेदइच्वनी। मात्र कांग्रेस जुयाः सोचे यात कि व षड्यन्त्र याःगु खनी हे मखु। कांग्रेस जुयाः सोचे यात कि ला जिं ला रामचन्द्र पौडेल खनाच्वनी नि, जिं ला शेरबहादुर खनाच्वनी नि। अले जिगु नेवाःपन, जिगु पहिचानया विरुद्ध याःगु षड्यन्त्र जिं मखने फु। अथे हे धइथें एमाले जुयाः सोचे यात कि अन चाहिँ खड्ग ओली जक खने फु, झलनाथ जक खने फु। अन दुने छकः नेवाः स्वयाः, नेवाः जुयाः षड्यन्त्र, नेवाः जुयाः स्वल कि तिनि थःगु विरुद्ध, थःगु पहिचानया विरुद्ध, थःगु मचाखाचाया भविष्य विरुद्ध याःगु षड्यन्त्र नं अले तिनि खनी। जब व नेवाः जुयाः नं सोचे यात कि तिनि। व धयागु अर्थ कांग्रेस त्वःतेमाः, एमाले त्वःतेमाः, माओवादी त्वःतेमाः मखु। झी अन हे दुने च्वनाः षड्यन्त्र, अन हे दुने च्वनाः चाहिँ षड्यन्त्र विरुद्ध ल्वायेगु खः। झी अन हे दुने च्वनाः ल्वायेगु खः। पार्टी परित्याग यायेमाःगु जरुरी मरु, पार्टी छ्यायेमाःगु जरुरी मरु। मात्र छु ले धकाः धायेबलय् झीसं थःगु दुनेयापट्टि आत्मशक्ति। जि कांग्रेस जुयाः नं जि छम्ह नेवाः खः नि। जिगु पहिचान मरुपट्टि कांग्रेस जितः मयः। अय् जूगु कारणं कांग्रेसया दुने जिं चाहिँ पहिचानया लागि ल्वाये धयापट्टि जिं तये फःसा व छुं अर्थ दत। आः मखु ला धइगु छ ल। आः रामचन्द्र पौडेल छु ला वयाः याःगु खः छ ल। जिं नं भगवान शाक्य धकाः छाय् तयाच्वने माल? जि नेवाः खः धकाः छाय् तयाच्वने माल? जिं पौडेल तःसा नं छु जुल ले, ठिकै जुल नि, नेपाली खः, नेपालीम्ह नागरिकता जिगु हे खः धकाः सुम्क च्वंसा नं जिल नि सा। मखु ला? ए, छंगु लालपुर्जा छंके दइ, छंगु छेँ जिं चले यानाबी धकाः गोलबार बीम्ह वयाः च्वं, जिं छेँ त्वःताबीसां जिल नि। व ला सम्भव मरु। धायेफु नि, छं छेँ जिं चले यानाबी, छं कलाः मचाखाचा माःगु दक्व जिं चले यानाबी, जिं धयाथें छं छेँ चले याः धाः, छु जुल ले सा? धाःसा छेँ त्वःतेगु ला धयागु का? व ला सम्भव मरु। अथे जूगु कारणं यानाः झीसं चाहिँ, हाकनं जिं दोहोरे यानाः धया, दोहोरे यानाः धाल धकाः धयादी मते, मात्र कांग्रेस, मात्र एमाले, मात्र माओवादी जुयाः समस्या समाधान मरु। उकी दुने च्वंम्ह जि छम्ह नेवाः खः धकाः मनय् तइ, समाधान पिहां वइ। हालांकि झीगु पुस्तां समाधान मखने फु। थ्व निरन्तरताया छगू लँपु खः थ्व नि। छाय् ले धकाः धाःसा दक्व पार्टीत कब्जाय् यानाच्वंपिं छगू जाति, छगू वर्गया जूगु कारणं यानाः थौंया पुस्तां जक झीसं ल्वानाः नं समाधान मवये फु थ्व। तर जिगु काय्, जिगु मचाखाचां नं कन्हय् नेवाः धकाः म्वाकातयेगु यदि जिगु इच्छा दुसा, जिं षड्यन्त्र विरुद्धया संघर्ष यानाः वनेमाल। अले जिं व कन्हय् म्वाये खनी। जिगु मचां छु याये, त्वःत छ धया, लाखिचा म्वाःथें म्वायेगु खःसा ला, अब वय्कःपिनिगु लागि जि छुं धायेगु मन्त। तर जि चाहिँ लाखिचा म्वाःथें म्वायेगु पक्षय् जि थः मरु। अय् जूगु कारणं झीसं कृपया पार्टी दुने छलफल यायेबलय्, कृपया पार्टी दुने थःगु खँ तयेबलय् कांग्रेस ला कांग्रेस हे जुयाः तयेगु खः, एमाले ला एमाले हे जुयाः तयेगु खः, माओवादी ला माओवादी हे जुयाः तयेगु खः, अथवा संघीय समाजवादी हे जुयाः तयेगु खः। तर नापनापं नेवाःपन, नेवाः पहिचान, थःगु धर्म संस्कृति नं नापं यंके दःसा जक, नापं यंके फःसा जक व मनुखं थःगु पहिचानया निंतिं छुं याःगु खने दइ। थुलि हे धयाः जिगु थःगु भनाइ।